أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рамазан муцӀ лъугӀун гӀемер къоял иналде пуланав гӀалимчиясул Фейсбукалда, интернеталдаха Фейсбукалда лъун бугоан сурат, рогьалил какде рачӀарал цо дагьалго чагӀазул бахъараб. Гъоркьа гӀебедаги хъван бугоан «Конец фильма» абун. ХӀакъикъаталдаги, диналъул вацал, доб Рамазан муцӀалъул мисал ккана киноялъул мисал. Гьадин ккезе бугевлъи лъалебги букӀана, но гьадигӀанго цӀакъ нахъе ккезе бугевлъи, цинги гьеб ракӀалде циккун букӀинчӀо. Щайгурелъул, доб Рамазан муцӀалъ какде рачӀунел рукӀаралги, гьанже хутӀаралги кӀиго нухалъ гуро, лъабго нухалъ гуро, чамалиго нухалъ дагьлъун руго. Гьеб дагьлъизе рукӀин нилъеца доб Рамазан муцӀалъ цинги чанго нухалъ кантӀизарун рукӀана, хасго ахирисеб таравихӀазда нилъеца бицун букӀана. Нилъер кӀалал, цинги гьабураб лъикӀаб хутӀараб гӀамал къабуллъиги къабуллъунгутӀиги нилъеда бихьизе бугин, батизе бугин Шаввалалъул тӀоцеясеб къоязго абун. Амма гьадигӀанго цӀакъ нахъе ккелин абураб пикру ракӀалде циккун букӀинчӀо, диналъул вацал. Цинги ракӀалде кканаха хӀакъикъаталда гъосо бахъараб жо битӀараб жо бугин абун, нилъее доб Рамазан муцӀ кинойищ букӀараб лъаларо дида. Кино абураб жо кколаха жиндир хӀакъикъат гьечӀеб, ургъун бахъараб жо букӀуна кино. Цинги гьелъул мисалалда кканаха нилъее Рамазан муцӀ. Гьаб гӀемерисел имамзабазул бугеб цинги унти буго, гӀемерисел имамзабазул бугеб гӀарз буго гьаб. Доб Рамазан муцӀалъ букӀараб жо тӀубан почти тӀагӀанин абун, гьелъ ракӀалде ккана жакъад цо нахъеги ракӀалдеги щвезабизе, нилъгоги кантӀизе. Аллагьас Къуръанаги абулеб бугелъул: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Дуца ракӀалде щвезабейла, МухӀаммад, ракӀалде щвезабиялъ муъминзабазе пайда гьабулин абулеб буго Аллагьас хитӀаб гьабун Къуръанда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Рамазан муцӀалъул букӀараб цинги баракат, Рамазан муцӀалъулъ букӀараб жамагӀат какде хьвади, рогьалил, боголил хасго. Гьеб жо нилъеда лъалаха, бигьаяб букӀана нилъее, гӀилла буго гъолъие, щайгурелъул доб Рамазан муцӀалъ шайтӀаби гудразда рахсазарарал рукӀана. Рамазан муцӀ лъугӀарабго Аллагьас дол шайтӀабиги риччан тана хӀалтӀизе, жидерго хӀалтӀи гьабизе. Гьанже жакъад нилъер иманалдаги, нилъер цинги тӀад тараблъун бугеб шайтӀаналдаги гьоркьоги унеб буго къец, унеб буго къацанде, ва ракӀалде кколеб буго гӀемерисеб мехалъ нилъ шайтӀаналъ гъоркье рехулел ругин, шайтӀаналъ нилъ къезарулел ругилан абун. Гурого, доб Рамазан муцӀалъ шайтӀан гьукъун букӀараб мехалъ нилъ цӀакъал рукӀана, шайтӀан биччан тараб мехалъ нилъ шайтӀаналъ къезаруна, нилъ гъоркье рехана. Гьединлъидал бокьун буго цо сабабал рехсезе. Рогьалил какде рахизе сунца квалквал гьабулеб, гьединго рогьалил какде рахизе сунца кумек гьабулеб. ТӀоцевесеб иргаялда, хириял диналъул вацал, сундулго бициналде, киналгӀаги сабабалго рехселелде, гьеб бакӀалда бищун тӀоцевесеб бакӀ кколеб жо буго какде вахъиналъе иманияб рахъ, иманалъул рахъ. Иман букӀун тун хадусала чияс, цинги гьечӀищха, битӀараб буго, дагӀба гьечӀо лъиениги, сордо цӀакъ къокълъун буго, къоги цӀакъ халалъун буго, хӀалтӀабиги гӀемерлъун руго. Амма иман бугев чияс, хӀакъикъаталдаги доб абадияб рукъалъул ургъел цӀикӀкӀун гьабулев чияс, жинца гьаб дуниялалъул иш кигӀан хӀалтӀаби гӀемерлъананиги данде ккезабула диналда. Дуниялалъул ишги цебе ккезабун тӀубана, хӀалтӀи рагӀалде бахъана, гьанже къаси цинги жив рогьалил какде вахъунге абураб жо доб дуниял цинги диналда рекъезаби букӀине ккола чиясул, дин гуро дуниялда рекъезабизе кколеб. Гьелъ бищун тӀоцевесеб бакӀалда дида кколаха гьеб бакӀалда иманияб рахъ бугин абун. Иман абураб жоялъул магӀна ккола божи. Нилъ божизе ккола. Гьаб рогьалил какде вахъунгутӀи, рогьалил какде вахъи, гьаб бакӀалда Аллагьас нилъее къотӀи гьабураб кириялъулги, гьединго цинги къотӀи гьабураб как жиндир гӀужда бангутӀи, цинги баялъе сабабал хӀалтӀизарунгутӀи, гьелъухъ нилъее букӀунеб гӀакъубаги гӀазабги. РачӀахъа тӀоцезе рехсезе иманияб рахъ нилъер кири букӀунеб, кири босулеб. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قرآن الفجر كان مشهودا». ХӀакълъунго, рогьалил как гьеб бугила жиндилъ сардилги, къад гӀужалъулги киналго малаикзаби гӀахьаллъун как бугила рогьалил как. Цоги какал гьечӀо гьединал. Ай, рогьалил какда гӀахьаллъун малаикзабаз нугӀлъи гьабула, нилъ тӀанчиде росула, диналъул вацал, гьавги-гьав какда вукӀана, гьавги-гьавги вукӀинчӀо абун, ва гьединго цоги магӀна буго гъолъул, рогьалил какда гӀемерал малаикзаби гӀахьаллъи бищун хирияб как букӀин каказда гьоркьоб. Хиралъи гъолъул кин букӀунареб? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Рогьалил какда цебе балеб кӀиго ракагӀатаб ратибат жиб хирияб бугила дуниялалдасанги, дуниял жаниб бугебщинаб жоялдасаги». Ратибат ха нилъеца фарз абулев гьечӀо. Гьанже ратибат гъодинаб хирияб бугелъул, хал гьабеха, хӀисаб гьабе, жибго рогьалил какил кинаб хиралъи букӀинареб Аллагьасда аскӀоб. Гьединго рачӀа цо хӀисаб гьабизе, пикру гьабизе, рогьалил как, жин тӀаде вахъизе сабабалги рекъезаричӀого, сабабалги хӀалтӀизаричӀого, как гӀуждасаги ана, цинги кьижун ккана, какги бачӀо гӀужда. Гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисалда бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: доб барзахалда ругегӀан заманалъ, барзах абураб бакӀ ккола, чи хвараб мехалъ къиямасеб къо чӀезегӀан инсан вукӀине вугеб бакӀ ккола барзах. Барзахалда ругегӀан заманалъ гьаб рогьалил как гӀуждасан бахъулеб букӀарал чагӀазе, рогьалил как гӀужда балеб букӀинчӀел чагӀазул бетӀер чӀинтӀизе бугила ганчӀаз. Щиб гъолъул хӀикмат ганчӀаз хас гьабун бетӀер чӀинтӀизаби? Щайгурелъул, гьаб макьу абураб жо, макьул лаззат букӀуна бетӀералъе. Черхалъе, цинги бетӀералъе лаззат букӀуна макьиялъул. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго Аллагьас амруги гьабун, как гӀужда базе нилъеда амру гьабун бугелъул, гӀужда гъоб как бачӀеб мехалъ, бетӀералъе хасаб рахӀатги босун кьижунха. Гъолдаго рекъараб гӀазаб гьабула бетӀералъе, бетӀер чӀинтӀизабун, доб барзахалда ругегӀан заман, къиямасеб къо чӀезегӀан, абулеб буго хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадуб рогьалил какде рахъине нилъее квалквал гьабулеб жо, цебехун бицухъе, шайтӀан буго. Доб Рамазан моцӀалъ шайтӀан бухьун букӀана нилъер, хӀалтӀи гьабизе гъоб биччан букӀинчӀо. Гьелъ нилъее тӀаде рахъизе, кигӀан кватӀананиги, цинги бигьаябги букӀана, нилъ рахъунелги рукӀана, хӀатта нилъеца, нужеда ракӀалда батила, Рамазаналъул цо рузман къоялъ кутакалда рецц-бакъгицин гьабун букӀана, дицаго хӀисаб гьабураб жо букӀана гъоб, нилъер жамагӀаталъул кӀиго чи ватун букӀана рогьалил какда гьечӀев гъоб къоялъ. Гьагъадин букӀанаха, гьанже цинги гъуддегӀанго цӀакъ нахъе ккей, гьеб жо нилъер иманалъул рахъ борцунеб сордоцин бугин кколеб буго дида. Гьанже гъоб Рамазан моцӀ индал, Рамазан моцӀ лъугӀиндал шайтӀанги биччан тун бугелъул, нилъеда тӀад кутакаб хӀалтӀи гьабулеб буго шайтӀаналъ. ХӀалтӀиги гьабула гъолъ. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد». Нуж кьижараб заманалъ шайтӀаналъ нужер габуралда, нужер гъванщаялда лъабго гарацӀ балила. Лъабго гарацӀ. Гьанже вахъизе заман щвана, какил гӀуж гӀагарлъулеб буго. Гъоб лъабго гарацӀ лъугьунила хӀалтӀизе. Цо гарацӀалъ абулила, вахъизе лъугьарамалъ виччаларила, жеги заман бугин, кьижа абун. КӀиабилеб гарацӀалъ, вахъизе лъугьананиги, гъолъги виччаларила, жеги заман бугин, цинги гӀедегӀуги абун. Гъадин лъабго гарацӀ хӀалтӀулила нилъ тӀаде рахинчӀого тезе. Аварагас малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, илъе дару. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة». ВорчӀана. Гурищха, лъун буго будильник, лъун буго кьабизе сагӀат тӀаде вахъинавизе, ворчӀараб мехалъ нилъеда аварагас малъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагь рехсезе. Щиб батананиги, хасал дугӀаби руго, макьудасан вигьараб мехалъ, макьудасан ворчӀараб мехалъ, вахъараб мехалъ гьарулел дугӀаби руго, аварагасдасан рачӀарал, гӀалайгьиссалату вассалам. ДугӀаби лъади ратичӀунани, дур будильник хӀалтӀана, мун ворчӀана. Бищун дагьаниги, «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» гьеб абе, киназдаго лъала. «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим», цӀуни гьабе шайтӀаналдасан, гьеб лъала киназдаго. Гъадин абураб мехалъ, Аллагь рехсараб мехалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цо гарацӀ бичулила. Хадуб абулеб буго: «فإن توضأ انحلت عقدة». Гьанже каки чурана, кӀиабилеб гарацӀ бичулила. Гьанже хутӀана цо гарацӀ. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьанже какги банани, лъабабилебги гарацӀ бичулила. Хадуб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «فأصبح نشيطا طيب النفس». Гьеб мехалъ чи радал вахъун вукӀунила тирха-кӀочиялда. Вахъун вукӀунила, цинги, нилъеца абухъеха, настроениялда букӀунила черх. Хадуб аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «وإلا», гъоб рехсараб къагӀидалъ гьабичӀонани, доб тӀоцебе Аллагьги рехсечӀо, какиги чуричӀо, какги бачӀо, кьижун ккана какдаса. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أصبح خبيث النفس كسلان». Радал тӀаде вахъуна чи, радал живго жиндаго ватула, черхалъусул лъикӀаб гьечӀеб хӀалги букӀуна, кӀвахӀаллъунги вукӀуна. Гьаб хӀалбихьун лъалеб жо буго. Рогьалил какде вахъараб мехалъ черхалъул хасаб гъодин букӀинарищ гъоб? Нилъги жару, нилъер БетӀергьанас гъодин чорхолъ лъун буго, нилъер къагӀида чорхол, гӀуцӀи гъодин гьабун буго Аллагьас. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги гьеб шайтӀаналъул гарцӀал ричизе гӀамал гьабизе ккола. ТӀоцебесеб иргалда гьаб хӀалбихьун лъалеб жо буго, дица гьадинго кӀалалъ абулеб жо гуро, Аллагь рехсана. Цинги: «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим», гьебниги абеха, нужедаго бихьила гьелъ гьабизе букӀунеб кумек. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасда гьикъидал, гӀалайгьиссалату вассалам, цо пуланав чиясул хӀакъалъулъ рехсей гьабулеб буго аварагасе, гьав чи кьижун, рогьалил какдаса кьижун ккарав чи вугила абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьав чи вугилаха шайтӀан жиндир гӀинзунибе кӀвашарав чи. Гьедин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб хӀадисалда хун-хун Ибн МасгӀуд, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «حسب الرجل من الخيبة والشر أن ينام حتى يصبح وقد بال الشيطان في أذنه». Чиясе квешлъилъун гӀелила. ТӀокӀалъ доб цебехун нилъеца бицараб доб кириха, рогьалил какде вахъиналъул добго босичӀо, долъулго бицинчӀого, гьединго какде вахъинчӀо, как гӀуждаса ана, долъул гӀазабалъулго бицинчӀого, чиясе квешлъилъун гӀела жиндир гӀинзунибе шайтӀан кӀвашей, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьалъие дару щиб бугеб, диналъул вацал? Дару буго гьадинаб. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, малъун бицун тун буго. ХӀадисалда бачӀун буго Бухарияс жиб бицараб: «من قرأها في ليلة لم يزل عليه من الله حافظ». Щив чи вугонаниги жинца Аятул Курси, Аллагьу ла илагьа иллаллагь цӀаларав къаси, гьесда аскӀоса нахъе унарила цӀунулев чи. Аллагьасул рахъалъан цӀунизе тарав чи вукӀуна гъосда, ай, шайтӀанасдасан цӀунизе тарав чи вукӀуна гъо чиясда аскӀо, Аятул Курси, Аллагьу ла илагьа цӀаларав. «ولا يقربه شيطان حتى يصبح». ШайтӀан аскӀобе къаларо, аскӀобе гӀагарлъуларо рогьел баккизегӀан, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къаси вегизе унелъул, кьижизе унелъул Аятул Курси цӀаланани, гьеб мехалъ гьаб рокъосан шайтӀан тӀурун унила къватӀибе, доб хӀама тӀурун унеб кинигиха нахъасан сасалги риччан, тӀокӀалъ гъоб аскӀобе гӀагарлъуларила рогьел баккизегӀан абун. Гьаб жо нужеца хӀалбихье. Аятул Курси лъалеб батӀунелъ лъазеги гьабе. Гьаб жо буго гӀемераб хӀалбихьараб жо. Цинги дунги нужго гӀадин гӀадан вуго. Рогьалил какде вахъуна, кьижун ккарал къоялги рукӀуна. ХӀисаб гьабула, кьижун ккараб къоялъ радал, къаси дица Аятул Курси цӀалун букӀанищ абун. ЦӀалун батуларо. Гьеб цо дару. КӀиабилеб, хӀаракат бахъе, диналъул вацал, кьижизе ине какие чуриялда. Гьеб кӀиябго дару хӀалтӀизабунани, нуж божа, ну, конечно, жанисан чиясул къасд букӀине ккола. Къуватаб, цинги рекӀел къасд букӀине ккола жив какде вахъина абураб. Къасдги гьечӀого, кьижун кканани кьижун ккун вукӀина, цинги вахъани вахъун вукӀина абун, гьединав чиясе я Аятул Курси цӀалиялъ, я щиб бокьараб цогидаб жо цӀалиялъ кумек гьабуларо. Гурого гьаб рехсаралъун бугеб жо гӀемер хӀалбихьун лъалеб жо буго. Элъ цинги гьаб бакӀалда тохлъичӀого, къаси кьижизе унелъул, вегизе унелъул Аятул Курсиги цӀалун, гьанжеги кьижун ккана, дуца рес бугощинал сабабалги хӀалтӀизаруна, будильникги лъуна, Аятул Курсиги цӀалана, кина каки чуриги гьабуна, кьижун ккана, гьанже дуца гӀузру бачинаха Аллагьасда цебе: БетӀергьан, дица гьадинги-гьадинги гьабун букӀана, кинниги дун кьижун кканаха абун. Гурого, цо хӀисаб гьабураб мехалъ, цӀакъ ракӀ унтулеб хӀал лъун бугоха, доб жо Рамазан моцӀалъ букӀарабги жакъа бугебги данде ккураб мехалъ. Цинги гъоб гӀалимчияс гъоба хъвараб кинигиха, киноялъул сурат букӀараб гӀадаб жо ккана доб Рамазан моцӀалъул нилъее. Гьединго цогиги цо гӀажаибаб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонанигила жинца рогьалил как бан жамагӀаталда, гьев вукӀунила في ذمة الله حتى يمسي, Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вукӀуна гьев къасимехъ щвезегӀан. ومن صلى العشاء في جماعة فهو في ذمة الله حتى يصبح. Щив чи вугонаниги жинца боголил как барав жамагӀаталда, гьев чи вукӀуна Аллагьасул цӀуниялда гъоркь рогьел баккизегӀан. Гъолъул магӀна, диналъул вацал, нилъ хадув гъолареб щиб батаниги хӀикмат буго боголил как жамагӀаталда баялъулъ. Боголил как жамагӀаталда баялдалъун чи цӀунула рогьалил какде, ай, тӀаде вахинавула гъолъ, гъоб буго гъолъул магӀна. Гьелъ рехсаралъун ругел сабабалги хӀалтӀизаре, диналъул вацал. Гьаб бакӀалда цоги нилъеда Къуръаналъ малъулеб буго, гьадинаб аят буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى». Нужеца цоцазе кумек гьабе лъикӀаб ишалъулъги Аллагьасул хӀинкъиялъулъги абун. ГӀадан вукӀуна чорхолъ цинги макьуда вакӀав. БукӀинзе рес буго, цинги гӀадан, мисалалъе, жив къада хӀалтӀизеги ккунха, жиндир ихтиярги гьечӀого, яги сафаралда вукӀана чи. Гьанже гурого, мисалалъе, хӀалтӀиги бугелъул тун цо кӀиго сагӀат кьижилаан вукӀарав, сафаралда вукӀинчӀев вукӀанани цо санагӀат гьабун кьижилаан радал тӀаде вахъине. Гъодин гурелъул чанги чиясе жиндир ихтияр гьечӀого букӀуна, чанги гъодин рогьалил какде вахъинзе сабаб хӀалтӀизабизе рес ккечӀев чи. Гьанже нилъеда абулеб буго Къуръаналъ, нужеца кумек гьабе цоцазе лъикӀал ишазулъила абун. Кумек гьабичӀого тӀубалеб хӀал гьечӀо гьаб рогьалил гӀужалъ. Сордо цӀакъ къокълъун буго. Цинги цӀакъ хӀалтӀиги гӀемерлъун буго, къоги халалъун буго. Гьединаб мехалъ, жакъа нилъер кьураб нигӀмат буго Аллагьас кӀудияб, телефонал. Руго нилъер цинги WhatsApp-алда группаби. Гъоб хасало хӀалтӀизабулеб букӀараб киниги гьанже дагьабги цӀакъ цӀикӀкӀун хӀалтӀизабизе ккараб хӀал буго гъолъул. Цоцахъе ахӀун. Мадугьалас, цинги абиха мадугьаласда, дун вахъинаве, дун макьуда вакӀав вугила абун. Гъодинал сабабал хӀалтӀизеги гьарун, рачӀа, диналъул вацал, гьаб жо рогьалил как цинги цӀи гьабизе, рогьалил какде рахъин чӀаго гьабизе. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.